Tuisun Pathian thuthangṭha kan phuan dingmi cu Korin kuat hnih bung 7 caang 4 ihsin caang 16 tiang a si ding ih, kan Baibal kan rak kau tlang kei uh. Korin kuat hnih bung 7 caang 4 ihsin a cem tiang kan run siar ding ih, kan Baibal kan rak zoh tlang pei, ka run siar ding. Nan lamah cun kan ṭong ralṭhat zia hi a nasa ih, nanmai ruangih ka porhawknak khal a nasa a si. Hnangamnak thawn ka khat ih, kan harsatnak hmuahhmuah ah lungawinak thawn ka khat liam. Ziangahtile Masidonia ram kan ra thlen lai ah khan kan taksa in colh hahdamnak a nei lo. Kil ih kip ah buainak kan tong, lenglam ah sualawknak, sunglam ah ṭihphannak. Sihmansehla hnawlmi pawl a hnem ṭheutu Pathian in Titus ih ratnak hmangin in hnem. Cun a ratnak ruang lawngah si loin amah ruangih a hnangamnak, cuih hnangamnak ruang khalah a si. Nan lunglen thu, nan ṭah thu, ka parih nan ṭhahnem ngai zia thu pawl tla in ra sim tikah ka lung a awi sinsin. Ziangahtile cutawk cakuat thawn ka lo riahsiatter a si hmanah ka rak sir aw dah nain ka sir aw lo. Ziangahtile khai cakuat in rei lote sung lawng a lo riahsiatter ti ka thei. Tuahcun ka lung a awi. Riahsiatter nan si ruangah a si lo, nan riahsiatnak in sirawknak a suahpi ruang sawnah a si. Ziangahtile kanmai ruangah zianghman nan hloh phah lonak dingah Pathian duhzawng in riahsiatter nan rak si. Ziangahtile Pathian duhzawng riahsiatnak cun sir awk sal lo dingin, sir awk sal lo dingmi rundamnak thlentu sirawknak a suahpi. Asinain leitlun riahsiatnak cun thihnak a suahpi ṭheu a si. Ziangahtile ngai hnik uh, hi Pathian duhzawng ih nan riahsiatnak hin fimkhurnak a si, nanmah le nanmah relfak awknak, thinhengnak a si, ṭihnak, cakhiar duahdo a si, ṭhahnemngainak a si, thungrulhnak tla a lo thlen zia hi nannih cu thil ziangkim ah felfai tein nan ti lang aw a si. Caang 12. Curuangah ca ka lo kuat ko nain thil sual a tuahtu ruangah ka ngan a si lo. Thil sual a tuartu ruang khalah a si fawn lo. Pathian mithmuh ih ka lo ngaihsaknak nan hnen ih a lang theinak dingah a si sawn. Cuih ruangah nan hnangamnak ah kan hna a ngam a si. Nan zaten Titus ih thinlung nan rak harter thu ih a lungawinak ruangah kan lungawi a luar sinsin. Ziangahtile nanmai thu ah a hnenah ka rak porh aw a si khale, ka ning a zak lo. Thil ziangkim nan hnenah thudik kan lo sim bangin Titus mai ih kan porhawknak khal thudik a si ti a lang. Cun nan zate ih thu nan awinak, ṭih le khur cing ih amah nan rak cosan zia pawl tla kha a man sal tikah a lo lainatnak cu nasa zetin a tam sinsin a si. Cuih ruangah thil ziangkim ah ka lo rinsan hai ih ka lung a awi. Ca thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah tharin mal in sawm sak seh. Tuisun ah hitawk cakuat ah kan siar tikah hin ziangmi kan hmu ti le Paul Pathian ih hnemnak, Pathian in harnak le riahsiatnak le buainak tampi lakih Pathian ih hnemnak thu a comi thu kha tuisun ah kan rak phuang ding. A thu Pathian hnenah hlannak le malsawmnak dilin thla kan cam ta ding. Bawipa kan Pathian, tuisun ah na thu hmangin kan zate ih nunnak ah thu in sim lehsal awla. Na thu cu Bawipa, sobul vek a si, meisa vek a si, tidai vek a si, khuaitizu vek le cawhnawi vek a simi. Bawipa, na thu hmangin tuisun ah kan nunnak ah khekkhuai ṭulmi pawl in khekkhuai awla, rialdip a ṭulmi pawl khal in rialdip thluh awla, nangmai duhdan vek i Bawipa kan nun theinak dingah tuisun i a ra suaktu na fale kan zate siseh, hi na thu a theitu kan zate nunnak ah thu in sim leh sal aw, mun lo kian leh sal in rundamtu Jesuh hminin thla kan cam si, kan Pa kan Pathian. Amen. Nun timi hi kan zoh tikah minung i nunnak hi up and down a si. A caan le kan si napi, a caan le kan si napi lo i, a caan le kan lung a awi i, a caan le kan riah a sia i. Kan nunnak hi, minung nunnak cu a hmunmi a si lo tikah harnak a phunphun kan tong cio. Tuisun i ra suaktu kan zate tla hi sut aw sehla, lenglam kan lang dan ahcun kan dam zet tla a si men thei, kan sinpi zet tla a si men thei. Asinain mah le tawk zawnte ah, mah le innsang cio ah, bulpak cio ah harnak tampi kan nei cio ding ti hi ka zum. Harnak nei lo hi kan um ding ka zum lo. Cumi ah hrekkhat cu thinlung buai zet le thinpit vansang tla kan um ding i, thinpit tuk lem lo i a ziate um deuh tla kan um ding i, asinain kan nunnak tuisun rori ah cuti vek i thinpit mangbang vansang i kan um lo a si hmanah, ziangtik tal ahcun si maw, thinpit mangbang vansang le aan hei zet i kan um caan hi a tam nasa ṭheu. Cumi cu a caan ahcun nun peih nawn lo tiangnak hman hi a rak thlen ṭheu i, cuih harsatnak hin kan nun ah hin nasa tak hin hna a rak ṭuan ṭheu. Cucu leilung tlun mi zate kanmah lawng khal si loin, hinah Khrih i palai, Khrih i tirhthlah Paul amah rori khal kan zoh tikah a nunnak ah nasa tak i ziangmi a rak tong ti le cu beidonnak, tuarnak, harsatnak pawl a rak tonmi hin a caan ahcun ziangtin Paul in a rak sim ti le cu kan phurh thei dingmi hnak i nasa sawn tiangin a ti. Curuangah Paul hin a caan ah a harsatnak a tonmi hi a phurh theinak, a tuar theinak lenglam tiangin a tuar i harsa em em in i a rak thei i, cutikah cuti vek i dinhmun i a um lai caan ah kan hmuhmi cu tuisun ah Paul in ziangmi a rak co ti le cu Pathian hnen ihsi hnemnak a rak co i, tuisun ah kannih khal cuti vek thotho in Paul vekin harsatnak kan tong a si kha le kan nunnak hi ziangkim hi a sung pek duhnak tiang nei tiang ko in le nun peih nawn lonak tiang nei kan um pang tla a si pang kei. Tuisun ah kan theih dingmi cu cuti vek a niam bik dinhmun i kan din lai caan khal i hnemnak timi le hnemtu hi khuilam ihsi hmanin a si lo i, a pakhatnak ah Pathian hnen ihsin a rami a si ti hi tuisun ah thei leh sal uh si. Curuangah a caan ahcun hrek riahsia pawl hin khuitawk ah lungawinak an hawl ti le zu le rit theih thil ah tla, ziangahtile zu ritnak tla hin rei lo te sung thin riahsiatnak tla a hngilhter i, cun nomnak mino pawl tamtak khuitawk ah an hawl ti le cu nightclub ah tla an hawl i, nu le pa sualnak ah tla an hawl i, cun leilung tlun i thil nomawknak an tinak pawl ah hin, ziang kan ti ding, an beidongmi pawl, an riahsiatnak pawl phisin dingah khan an ruat an hawl ciamco. Tuisun ah kan beidonnak le kan riahsiatnak, hnemnak timi cu minung hnen ihsin a pakhatnak si lo i Pathian hnen ihsin a si timi hi tuisun ah kan thei kei uh. Curuangah hnemnak timi cu khui tawk hnen ihsin kan co thei ding si ti le Pathian hnen ihsin kan dong ti hi thei sehla. Cumi ah Pathian hin ziangti vekin ha, Pathian hnen ihsin hnemnak kan donmi pawl kan ngah, kan co timi kha tuisun ah hitawk i kan rak rel tummi cu si. Tui kan run siarmi ah khan Paul in ziang a ti ti le cu Macedonia a va thlen tikah i colh hahdamnak hrimhrim kha ka nei lo a ti. Colh hahdamnak hrimhrim ka nei lo. Tirhthlah bung 16 lam kan rak siar a si le, Tirhthlah i Paul i missionary journey, khual a tlawnnak pawl kan rak zoh tikah Paul hin nasa takin donak a tuar. Nasa tak i, iang kan ti ding ha, taksa vuaknak, velhnak, lungto i dennak le ziang tiang a tuar ti le cu thah duh, thah ding tiang a thi zo ti tiangin thah tuar tlukmi khi a si. Cumi kha hinah a simmi cu lenglam ah donak kan tuar i sunglam ah ṭihnak kha a um a si a ti. Curuah Paul i nunnak tla hi Jesuh Khrih a mit rori hmutu a si. Van thuahthumnak tiang thlengtu, larnak a hmuhmi tla hi minung hnen tiangah phuan ding sian lo tiang i maksak zet hmutu a si i, Pathian in, Thlarau Thianghlim in a nunnak ah hna ṭuan i Baibal ngan rerotu, Pathian i thawkkhummi Baibal ngan rerotu Paul a simi hman hin cuti vek i a caan ah cun a thlam ah, a pawa ah mi in damnak an hmuh i, khuasia a dawi i dam lo a damter i mithi kaihthawh theinak, mithi tiang hman amah hmangin Pathian in a kaihthawh lai ah, minung dan ah cu ropi tak le uar um tak le dinhmun nasa zet i ding i ti i kan ruah lai ah, a nunnak ah hi cau zet tiang le nung peih nawn lo ding tiang ko i harsatnak hi Paul hin a rak tong ve si. Mangbangza cu ka ruat ṭheu i Pathian in Paul hi a ko si kho, a rongbawltu ah a ko si kho. Ziang ruangah so? Cuti Pathian amah rori a kawh reromi, a hman reromi hin a nunnak ah cuti vek i nun paih nawn lo zik tiang le ka phurh thei lenglam tiangin hi buainak harnak ka tong tiah a nunnak ah khin hi a ṭonghram pawl kan zoh tikah khin depression tiang maw, sikdat ciahmi, ciah tukmi tiang, dinhmun niak tak tiang i a rak ding timi hi zoh tikah Pathian ziangah so hiti vek i na sian ti hi sut hi olte. Caan ah cun Pathian ziangah so nangmah i hna kan ṭuan ve kan ti, nangmah i hrangah pumpek awk ka tum ve i, cutin ka zuam ve i, khatin ka um ka ti rero lai ah hiti vek i thinbeidonnak, sinpi lonak, harsatnak ka tong ti i Pathian hi thusut hi a olte ve si. Asinain Pathian cun hinah kan zoh tikah kan tonmi tinkim hmuahhmuah hi Pathian in in tlansan a si lo i Pathian in in thei i, mangbangza a simi cu kan tonmi hmuahhmuah lakah Pathian hin, iang an ti ding, hitin cawisuah in tum lo i kan harsatnak kan ton reromi, kan yinsaing reromi lakah hin Pathian hi kanmah hnenah a um i kanmah hna a ṭuan i, cutin amah thawi pah tlangpi hi Pathian in in rak tum ṭheu sawn si. Kannih cu thla kan cam a si kha le buainak tong lo ding ten, maw, piatana tong lo ding ten ti hi thla kan cam i harsatnak ton hi kan ṭih ta rori cu si ko ti. Asinain Pathian in harsatnak tong loin le in umter cuang lo. Curuangah Pathian i hnemnak timi hi, Pathian i kutcak hi kan hmuh sinsin theinak dingah cun kan nunnak ah harsatnak, riahsiatnak maw, dodalnak tampi, harsatnak tampi kan tong deuhdeuh tikah Pathian i kutcak hi a lang deuhdeuh a si, a min sunglawi seh. Pathian i kutcak kan hmuh sinsin theinak dingah cun kan buainak, kan piatana a thuk deuhdeuh a si le, cumi ah Pathian i sunlawinak a tumzia kha kan hmu sinsin thei si. Cunah cang ah khan Macedonia a va thleng, cunah Titus a hmu nawn lo. Cutawk hmun ah cun colh hahdamnak hrimhrim a nei lo. A nunnak lak an duh. Curuangah a lenglam ah taksa i vuaknak, velhnak, donak a ton rero lai ah a thinlung lam ah ṭihphannak in niam zetin a um i. Asinain cuvek lai i hna ṭuan ṭheutu kan Pathian a sinak cu, hinah cang ruknak ah hin kan rak zoh a si le, sihmanhsehla hnawlmi pawl a hnem ṭheutu Pathian in na ti, Titus i ratnak hmangin in hnem. Cuvek i hnem ṭul zet i dinhmun i a um lai ah Pathian in tuah Paul a hnemnak cu zo hmangin a si ti le Titus a hnenah va thlennak hmangin a si. Asile Titus le Paul i pehtlaihawknak hi Baibal ah khin voi tampi kan rak hmu i, cui pehtlaihawknak cu cang li lam kan zoh tikah cun thlarau lam i a fa a sinak maw? Thlarau lam i a fa sinak le cun Korin kuat hnih bung 2 cang 13 lam ahcun Titus cu Paul in hitin a ti, unau pa Titus tiah. Thlarau lam ah a fa a si i, cuih si in Jesuh Khrih ahcun a unau timi hi hinah hin a rel i, cuih si in bung 8 cang 23 lam kan zoh tikah cun, rongbawlnak ahcun Titus kha ka fa a ti nawn lo ih ka hnaṭuanpi a ti sal lala. Cuih siin bung 12 cang 18 lam ahcun ziangtin a sim sal ti le thinlung bangrep ih fehtlangtu a ti, thinlung hmunkhat a neitu kan si. Curuangah Paul hin Titus hi ziang ruangah so hi tluk lawmam ih Titus ih a umnak pi a thlennak ah Titus hi a hawl ih Titus a um lo tikah iang kan ti ding ha, a thla a phang ih, sinain Titus hmangin nasa takin amah ah hnemnak Pathian in a pe lehsal a si ti si ahcun, hitawkah thinlung hmunkhat pumi an si ih, cumi thinlung hmunkhat pu timi cu Khrih Thuthang Ṭha hrangah nunnak hlan awmi, Khrih Thuthang Ṭha hrangah an nunnak pumhlumi a pe awmi, rongbawlnak hrangin a nungmi an si tikah, annih cu an hmuh awk ve te cun, ziangmi in an khat sal ti le cu, Rom pawl hnenah Paul in ca a kuat tikah khan, nan hnenah ca lawng si lo, keimah rori ra thlen ka duh ih, cuticun Pathian thlarau thilpek in pekmi pawl hmangin pakhat le pakhat thazaang pe aw ton ih, kan hnem awk ding le thazaang kan pek awk ton ding kha ka duhmi a si. Curuangah hitawkah Titus hi Paul hnenah a va thlengnak men, a ruangpi umnak men ruangah hnemnak a co si loin, cuih Titus hmangin thlarau lam ih thazaang tampi a nunnak ah a ngah lehsal a si timi kha hitawkah hin fiang tein kan rak hmu thei. Bung 12 cang 18 ahcun zin bangrep zawhtlangtu a ti lala. Thinlung hmunkhat pumi kan si, zin pakhat zawhtlangmi kan si. Curuangah hitawkah Titus ih ra thlennak cu Paul hrangah cun hnemnak nasa zet kha a si timi kha ih Pathian thu ah fehtlang thei, Pathian rongbawlnak ah ṭuantlang thei an sinak hi hinah a hnangamnak kha a si timi hinah kan run rel duh. Tuihsun ah nangmah rori khal Paul dinhmun ah na ding thei. Na nunnak ah hnem ṭul zet le na nunnak ah thlaphannak nei in maw na um tla a si men thei. Asinain Pathian in ziangvekin hna a ṭuan. A caan ahcun direct in kanmah tla hna a ṭuan ih, asinain Pathian in a caan ahcun ziangtin hna a ṭuan ti le cu kan kiang le kap zumtu u le nau hmangin thlarau lam ih kan ṭonṭaihnak, kan cah lonak, kan thlaphannak pawl lakah hnemnak Pathian in in pe ṭheu a si timi hi tuihsun ah kan run rel duh. Curuangah tuihsun ah hin nang le kei hi Titus dinhmun ah dingin kan kiang le kan kap pawl hrangah mi hnemtu le Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih sunloihnak, Pathian ih Thuthang Ṭha phurtu dingah Pathian in tuihsun ah in hmang thei ve, kan si thei ve si ti khal hi ka run rel duh ih, tuihsun ah hin na thlennak piangah na kiang le kap ah hnem ṭulmi, thazaang pek ṭulmi tampi na hmu ding ruangah na va thlennak ah, kan va thlennak ah midang phurrit pek bettu si loin midang hrang ih thazaang ngahnak ding hrangah kannih kan nunnak kan hmang ding hi Pathian in in duh a si ti hi tuihsun ah thei lehsal u si. Caan ahcun hrekkhat cu thlennak piangah buainak thlentu ah kan cang cu ti, phurrit phurtu tla hi hrekkhat cu kan um ih. Mi hrang ih thinharnak, thinpitnak khami kha si loin tuihsun ah ih kan thlennak piangah Titus vekin riahsiatnak a tongtu pawl, thlaphannak a neitu pawl, midang hrangah hnemnak ṭha zet asilole Pathian ih a hmanrua titler vekah kan si dingmi hi tuihsun ah a thupi zet. Curuangah Paul a riahsiat lai le a thlaphang le colh hahdamnak nei lo ih a sunglam ah bang zet ih a um lai caan ah Pathian in Titus hmangin a rak hnem. Cun a pahnihnak ah ziangmi hmangin a rak hnem lehsal ti le cu Paul ih a nunnak ah hnemnak a co lehnak cu Korin zumtui pawl in tuihlan ah cang 8 lam kan zoh tikah kha an rak bei nasa cu, bung 2 lam khalah khin Paul in Korin koh pawl a bei nasa, Korin kuat khat lam sung khalah hin ziang pawl hi nasa takin a rak defense aw ti le apostle sinak pawl tla kha an rak do cu maw? Anih hi Khrih palai ngaingai si lo, tirhthlah ngaingai si lo an ti. Amah tein a duhduh in thil a tuah an ti. Paul kha an do ih nasa takin an rak donak pawl. Curuangah Paul hin a ca a kuat tikah khan ziangvek ṭongfang tiang a hmang ti le cu painful visit timi maw? Na zet ih thinna zet ih an lak ih a tlawnnak le thinna le mitthli tlakuah ko ih an hnen ih ca a ngannak thu pawl kha hitawkah hin kan rak hmu lehsal thei. Cumi lakah cun ziang a si ti le cu Paul in hi a cakuatnak ruangah le nun a simnak, Pathian thu a zirhnak ruangah Paul kha hinah hin ziang hmuh an cak zet ih, Paul kha ton an cak zet ih, Paul hmuh ding duhnak caknak le an nunnak ah danglamnak an nei timi a hmuh a theihnak hmangin a nunnak ah nasa takin hnemnak a co leh sal a si. Kan Pathian hin sunglawi seh. Curuangah Pathian in direct in tikhan run hnem zo men sehla, a thil kha a fel ve mai ding a bang nan. Asinain Pathian in khatin a rak ti kher lo. Titus hmangin a hnem i, cu lawng si loin a mitthli tla rero, tla cing rero i ca a kuatmi le a cakuatnak hmangin an mitthli a tlak, an riah a siatter mi pawl khan tuah cun Paul kha an do nawn lo i, Paul kha hmuh an cak thlang i, cumi ah an nunnak ah Pathian i hnaṭuanmi, Pathian thu ah ke an karmi, an danglammi a hmuhmi hi Paul i hnangamnak kha a si, hnemawknak hi a si. John khal in a rak sim, ka fale pawl, thutak i an um ti ka theihnak i lungawinak dang ka nei lo. Curuangah Pathian mi pawl i hinah an lungawinak le an hnemawknak hi thil dang ruangah si loin, mi in Pathian an hmuh i, Pathian an thei i, Pathian thutak ah ke an kar timi an hmuhnak ah hi diremnak, lungawinak, hnemawknak an nei si. A va sunglawi ve tiau law. Tuisun ah kannih zumtu pawl khal hin hmuh kan cak bik, kan lungawinak bik cu mi pakhat in Pathian lamah a ke a kar i, a nunnak a danglam i, curuangah a nunnak kha a thlak thleng nasa a si timi ah hin kan lungawinak hi kan ret dingmi a si. Curuangah, yang a si, himi ah lungawinak Paul in a hmuh tikah cun, cui a lungawinak cun ziangmi nun a hringsuak a si ti le ralṭhatnak khal a hringsuak. Curuangah ziang a ti, nan lakah cun ka ral a ṭha nasa. Nan lakah ralṭha takin ṭong ngamnak, ralṭha tak i cakuat ca ngan theinak khal ka nei a si, tiah a rak ti. Cui Pathian thutak ah an nunnak ke an kar thlang timi a rak hmuhmi si hin hnangamnak, hnemawknak kha a ngahmi si. Thil dang, leitlun dan i thil ṭhaṭha an neih ruangah si lo, hlawhtlinnak an neih ruangah si lo, sinain kan rel duhmi cu a thupi bik Pathian ah an nunnak a thleng aw timi kha a si. Cun, hinah, an nunnak ah sirawknak an neihmi ruangah maw? Titus a hnen i a va thlennak hmangin hnemnak a co i, cuih tlunah Titus hnen ihsin Korin zumtui pawl in Paul thu an lak i an thinlung pawl a danglamnak le Pathian in anmah i hna a ṭuannak thu a theihmi kha a hnemawknak a si i, cuih tlunah a pathumnak i Paul i a hnemawknak cu ziangmi ruangah a si ti le cu an sualnak, an sirawknak ah hin a si. Maw? An sual an sirnak. Cumi cu cang 7 ihsin cang 11 tiangah khin, cang 12 lam tiangah khin kan rak zoh a si le kan hmu thei. Cang 8 lamah tla hin, ziangahtile ka cakuat thawn ka lo riahsiater a si hmanah ka rak sir aw dah nan a ti. Ka sir aw lo, ziangahtile khai cakuat in rei lote sung lawng a lo riahsiater ti ka thei. Tuah cun ka lung a awi. Riahsiatter nan si ruangah si loin nan riahsiatnak in sir awknak a suahpi ruangah a si. Paul in hinah lungawi timi hi voi nga lai a hmang i, cun hnem timi hi voi ruk lai a rak hmang. Curuangah a lungawinak hi ziangmi ruangah a si tile, an sir awknak ruangah a si, an lung an thleng awknak, Mirang in cun repentance ti kha sir awknak ruangah hin a si. I, cui sir awknak cu khinah hin ka lo riahsiatter kha poi ka ti nan a poi lo, ziangahtile rei lo te hrang a si i, cui riahsiatnak cun hitawkah hin thil ṭha a suah a si. Kanmai ruangah zianghman nan hloh phah lo dingah Pathian duhzawng i riahsiatter nan rak si. Hinah hin Pathian duhzawng i riahsiatter timi godly sorrow an sinak cu ziangmi ah a lang cile cu cang 11 ah hin kan rak hmu thei. Curuangah Paul i a hnemawknak cu Korin zumtu pawl an sual, an sir, a canganmi khan nasa takin an riah a siatter nan, cui a canganmi cu a huatnak ruangah maw, a mai bulpak i a ngaih lonak ruangah si loin, duhdawtnak ruangah le a ngaihsak ruangah le Pathian thu tak i an um ding a duhmi a si ruangah nasa takin, an karlakah hmuh thiam awk lonak, buainak, ṭahnak, dodal awknak a ummi pawl lakah tu ahcun Pathian ṭihzahnak, godly sorrow, riahsiatnak kha, Pathian ngaihsaknak, riahsiatnak anmah a thleng timi cu a lungawinak, a hnemawknak kha a si. Ih tulai ah zumtu tam tak ti awmi pawl ih kan nun kan piahtana cu sual sirnak kan nei kan ti nain, cin lo vok te vek kan nun a danglam cuang lo. Pathian hmaiah nazi pakhat te daih hrawng maw, Bawipa ka sual, ka sual, ka sir kan ti nain a rei lo te ahcun kan sual kha kan sir ngaingai lo. Sual sir, repentance, timi cu ziangha si tile, Bawipa ka sual a poi tuk aw ti ih kan sualnak ih riahsiat men hi a si lo. Sual sir timi a sullam taktak cu ziang a si tile, thinlung thleng aw tinak hi a si. Lamzin ka feh ih ka lamzin kha ka sual ti ka theih le ve te cun ka feh bet nawn lo ih ka kir ih ka direction kha ka thleng a si. Cumi si sual sir timi umzia cu. Kannih cu kan sir timi cu sual sir ngaingai kan thleng lo ih riahsiatnak tiang lawngah maw, tamtak cu kan sual ruangah kan riahsia nain sual sirnak nun in thleng lo. Poi nasa. Sual sirnak timi cu a pakhatnak ah ziang a si tile, lungthleng awk kha a si, change of mind si. Thinlung lungput thleng. Curuangah mi pakhat in a pianthar theinak ding khalah a lungput a thleng ṭulmi cu, a thinlung a thleng ṭulmi cu, aw, keimai zuamnak in a ngah lo, keimai danthlunnak in a ngah lo, keimai thil tih theinak a ngah lo, Jesuh Khrih zumnak lawngin, aw, Jesuh Khrih ih thisen le Jesuh Khrih ih tlennak lawngin rundamnak ka co thei timi a thinlung a thleng awk lai hlan lo cu, keimah khalah thil something pakhat khat hrawng ka tuah ṭul ve ti a ruat sungah cun rundamnak timi kha a co thei lo. Ziangahtile a lung a thleng hrih ngaingai lo ruangah a si. Curuangah lungthleng awknak hi hinah hin a thupi tuk. Paul in a lenglam ih uniform an hruhmi parah a lung a awi men lo, a hnem aw lo, an sunglam nun a danglamnak ruangah a si, a lungawi ih Pathian a thangṭhat a hnemawk sawn. Sual sirnak, lungthleng awknak, thinlung sung ih ruahnak pawl, a dik lomi pawl, thleng awknak um loin, lung cumi cu sual sir timi hi a um thei lo si. Curuangah an sual, an sirzia thu pawl hi khuitawk ah kan rak hmu thei tile a rah ah a lang maw? An lung an thleng taktak timi cu, lungthleng timi cu nuncan thleng a si lo, pakhatnak ah. A pakhatnak ah, sorry, sual sir timi cu nuncan thleng a si lo ih thinlung thleng a si. Cui thinlung thlengnak cun ziangmi a rah suah tengteng tile nuncan thleng awknak kha a rah suah tengteng kha si. Cumi cu cang 11 sung kan rak zoh tikah khin hitihin kan rak hmu thei. Cang 17 sungah khin sual sir ih nun thlengawknak ih thil pasarih kan rak hmu. Cui thil pasarih pawl cu hitawkah Chin Standard ih kan hmuh vekin a pakhatnak ah sual sir taktak tui pawl hnenah a langmi cu, Korin kohhran pawl hnen ih a langmi cu thil ṭha tuah ding ih teimak suahnak ti kha. Hinah hin a pakhatnak rung um si. Tuah thil ṭha tuah ding ziang ha si tile cu kha a context kan zoh tikah, zothawi karlak ah hmuh thiam awk lonak, do awknak pawl kha, tam tak cun amahte vak menmi si, Khrih ih palai a si lo. Amai thuneihnak in, zoi thuneihnak in so ti ih Paul ih rongbawlnak kha question mikhun an ṭhuk rero mi ah khan tuah cun anmah ah lungthlengnak, Pathian ṭihzahnak, ngaihsaknak, lungthlengnak a ummi cun thil ṭha tuah duhnak an neihmi cu Paul an hmuh dan khal kha a thleng awk rih. Paul an hmuh dan kha a thleng awk ruangah, zianghman ih an rak siar lomi pa, an rak ngaihsak lomi pa thawi pawlkom awknak ṭha tuk neih kha an duh leh sal. Cumi ah Pathian thawi pawlkom awknak ṭha neih kha an duh leh sal ih thil ṭha tuah duh ih teimak suahnak maw? Hinah hin a run rel fiang. Thil ṭha tuah duhnak an nei men si lo. Teimak suahnak, nasa tak ih sunglam ih turtu timi kha a pakhatnak ah kan rak hmu ih, lungthleng sual sir taktak ih a lang a mizia pahnih cu pahnihnak ah mah le mah humhim awk duhnak a ti. Hitawk hi mah le mah humhim awk duhnak timi a ṭongfang khi apologetic, tuah rinnak humhimnak pawl tla hin, Agrippa pawl hmaiah siseh, cuihsin mipi pawl, sual a puhtu pawl hmaiah amah le amah rel feng awknak, humhimnak a nei ih, cumi cu a sual covernak men kha si loin, ziangmi mah le mah humhim awk duhnak an nei si tile cu, Korin pawl kha kan zoh tikah, tuihlan ah cun ziangvek kohhran an si tile, kohhran buai, tisa kohhran, kohhran hminsia a si rero mi kha tuah cun cui an hminsiatnak pawl hmuahhmuah kha tire an duh thlang a si cu. Kohhran tisa, kohhran buai, cumi pawl hmuahhmuah kha tire an duh thlang i hmin ṭha te nei khal an duh thlang. Curuangah ziang a si ti le cu thil ṭha lo tlansan in thil ṭha tuah duhnak le a pathumnak ahcun ziang kan hmu ti le sual sir awknak i an par i a thlengmi cu sual par i thinhengnak, sual par i ai thawhnak timi kha maw, thinhengnak timi kha mi par i va thinheng kha a si lo, sual par ah an thin a heng. Hitawkah thinheng timi hi ai thawk thinling tinak hi a si. Tuihlan ahcun Korin pawl kha sual par ah an thin a heng maw, heng lamlam hlai e, ziang vekin an um ti le, pai nupi sualpitu hman cu ai thil a va ti thei ve an ti i, an rak lungawipi sawn men cu kohhran sungah sual kha do lam loin sual cu an rak zawi awi thei. Sinan tuah cun sual kha an zawi awi thei nawn lo i, thil sual an tuahmi par khalah le kohhran sung i thil sual a tuahmi Paul in a hmin a run ngan lo nain a run rel rero mi pawl par khalah thil dik lonak par ah hin tuah cun ziangvek thinlung an nei ti le cu ai thawhnak, thinhengnak kha an nei thlang. Cucu sual sirnak i a rah suah taktak si. Tulai zumtu tam tak cu kan sual kan sir nain sual kan hua rih lo. Sual sirnak dik cun, sirnak dik cun sual huatnak hi a hring suak hrimhrim a si. Tuisun ni ah zumtu fale pawl, Pathian in sual zawi awi thei dingah si lo, sual hua i sual parah maw, zalen tak i umter men si lo, sual parah thinheng hi ding hi, himi hi sual sirnak in a kentelmi Korin kohhran pawl hnenah kan hmuhmi si i, sual sirnak cun sual huatnak a hring suak. Cun a hnuai a palinak ah sual sirnak ah ziang kan hmu leh sal ti le cu ṭihnak timi a rung thleng suak leh sal. Cucu ziang ṭihnak a si ti le thil sual ṭihnak in, thil sual, sualnak ka tuah pang ding, Pathian duh lo zawngin ka nung pang ding ti sual tuah ṭihnak kha an nei si cu. Tuisun ni ah Pathian thutak i nunnak a hmu mi le Pathian thu i hmuhfengnak le sual sirnak cun sual huatnak a hringsuak i sual tuah pang dingmi ṭihnak khal a hringsuak a si timi hi hitawk a palinak kan hmu. A panganak ahcun ziang kan hmu lala si ti le cang 11nak sung khi khin a um thei. Thil ṭha tuah hiar duah donak maw? Thil ṭha tuah duhnak men si lo, tuah hiar duah donak. Pathian thawi an pehzom awknak kha ṭhatak i neih sal an duh. Paul thawi an pehzom awknak ṭhatak i neih an duh. Zumtu pakhat le pakhat, bungruk lamah tla cun taya tla an rak cuai aw cu maw? Zum lotu hmaiah cuang pawl hmuahhmuah kha zumtu pakhat le pakhat karlak i a fel lomi thil pawl hmuahhmuah lakah remsal tuah ṭhasal an duhnak kha thil ṭha tuah duhnak in an nunnak ah hin. Curuangah ziang a si, Pathian in mi nunnak hi a borhhlawh zetmi nunnak khal, san a tlai lomi nunnak khal Pathian in a kawh tikah, Pathian in a thleng danglam tikah a thianghlimmi hna ṭuannak hrangah Pathian in a hmang lehsal ṭheu si. Tuisun ni ah Pathian in cuti vekin Korin kohhran a hman vekin, Korin kohhran ah thlengawknak a thlen vekin tuisun zumtu pawl kan nunnak khalah hi thlengawknak hi Pathian in kan lakah a beiseimi khal a si. Thil ṭha tuah hiar, tuah duh duah donak, nunnak hi anmah a hringsuak. Cuih tlunah ziang paruknak ah humhim duhnak maw, humhim duhnak. Cumi cu nun thianghlim duhnak, nun kha a borhhlawh le sal pang dingin nun kha a tlusep sal ding timi ṭihnak in khan an nei i, curuangah Pathian ngaihsakmi sual sirnak cun nun thianghlimnak ah a hruai, a hringsuak a si. Cule anmah i nunnak i a langmi a netabik cu ziang kan hmu ti le sual cawhkuan peknak pawl a hringsuak. Sual cawhkuan peknak, an sualnak maw, thuhlo an tum nawn lo. Korin zumtu pawl khan Pathian hmaiah an sualnak a thuhlo an tum lo i, asinain Pathian in cumi ruangah an par hna a ṭuan a si ahcun cawhkuannak a pek a si khal le, Bawipa na thu vekin si ko seh, tiah an ti thei si. A va ropi em ve tiah u law. Kan nunnak ah hin, Bawipa, na thu vekin si ko seh. Bawipa kan Pathian, nangmah i ṭul na ti ahcun ka mualpho khal i photer ko aw ti i thinlung tak i kan ti thei tik lawngah Bawipa kan nun ah a phuang ṭheu si. Kan sual kan thuh hlen li lai ahcun, kan sual kan rel mawi, kan khuh mawi sungah cun Bawipa hi phuang a thei lo si, Bawipa sunglawi thei lo si. Hi a chiat pasarih pawl hi sual sirnak i a rah suahmi pawl kha an rak si. I, cang 12nak ah, cuih ruangah ca ka lo kuat ko nain thil sual a tuahtu ruangah ka ngan a si lo i, thil sual a tuartu ruang khal a si fawn lo i, Pathian mithmuh i ka lo ngaihsaknak nan theih theinak dingah ka ngan sawn a si. Cuih tlunah Paul i lungawinak hi ziangmi par i lungawinak a si ti le a mak zetmi cu meisa alh khi tiangah a kah thei ti. Meisa alh khi a kah thei pakhat ah alh i, cuvekin a kah vivo i a cemnetnak ah thil tumpi kha kang ral thei. I Paul i lungawinak hi khuitawk i si lungawinak a si ti le Titus hnen i si a lungawinak kha Paul nunnak ah a va kahmi a si. An Pathian min sunglawi seh. Zumtu pakhat i lungawinak hi pakhat i lungawinak ah a va kat thei ve ti hi khuitawk ah kan hmu. Cang 13nak ah khan kan rak zoh a si le, cuih ruangah nan hnangamnak ah kan hna a ngam a si. Nan zaten Titus i thinlung nan rak harter thu i a lungawinak ruangah kan lung a awi luar sinsin. Kha, tuah cun ziangmi an lungawinak in an khat ti le Titus i lungawinak, Korin kohhran pawl i lungawinak kha riahsiat tak le beidong le a nunnak ah hihi hlawhsam in ka um kei maw ti a ruah lai ah Pathian thu i an nunnak a thleng danglammi lungawinak cu tuah cun a lungawinak kha a si. Lungawinak ding hi a va ropi lawmam ve. Mi lungawinak ah Korin zumtui pawl i lungawinak, Titus i lungawinak, cumi cun kei cu i cawk tho leh sal a si, a ti. Ka nun kha i harhter leh sal a si. Kan bang zet lai, kan cau zet lai, khual kan tlawng i kan ti a hal zet, kan ril a rawng zet lai ah tidai thiangte kan vun ei, rawl kan vun ei i, kan thazaang a tlung sal vek hin Paul i a nunnak a cau zet lai caan ah hi zumtui pawl i Pathian thutak ruang i lungawinak an neihmi cun a nun hi a lungawiter leh sal. Curuangah zumtui nunnak khalah hin zumtu dang thawi thlarau lamah pawlkomawknak a um lomi pawl mahte lawng i a um i Pathian ngaihsak lo le a si lo khale mahte lawng i umnak hin midang hnen i si thlarau lam malsawmnak lungawinak kan don dingmi hi kan sungring. Curuangah kohhran i mizia cu ziang a si ti le, Tirhthlah bung hnih i si, bung hnih kohhran a din ni i si, pakhat kohhran mizia pakhat cu pawlkomnak. Pawlkomnak fellowship. Fellowship timi cu koinonia, hlawmawknak, ṭawmawk tonnak, sharing nei awknak. Curuangah tuisun ni ah zumtui nunnak ah thil thupi zetmi cu zumtu dang thawi pawlkomawknak. Pawlkomawknak, thlacamnak i pawlkomawknak, Pathian biaktlangnak i pawlkomawknak, cun Baibal siartlangnak i pawlkomawknak. Curuangah tuisun ah zumtu kan ton awk tikah ziangmi kha kan usa sawn a ṭul ti le cu a pakhatnak ah kan pawlkomawknak i a lai muril cu amah Pathian a si ding hi thupi si. Caan ah cun kan pawlkomaw i rualpi ṭha tla, cun sung le khat tla, kan pawlkomawknak i cu hi khawvel thil maw a si lo le taksa dan i titi nuam kan timi pawl maw a phunphun in kan pawlkomawknak hi a cem ṭheu. Cu ang pawl kha an ṭul lo si loin, asinain ziangvek ro kan rel i ziangvek i pawlkomawknak kan nei si khale zumtu pawlkomawknak i a lai muril cu amah Pathian hi a si ruangah Pathian tel loin kan pawlkomnak hi a famkim thei lo. Pathian hi kan pawlkomawknak i a lai muril khal a si timi te hi hinah hin kan run sim duh si. Bung 1 cang 3 i sin cang 4 hi ka run siar ta ding i kan Pathian cu cuti vek i mi hnemtu a si zia hi. Korin kuat hnih bung 1 cang 3 cang 4. Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa, hnangamnak hmuahhmuah ih Pathian le lainatnak ih Pa cu thangṭhat in um seh. Hinah hin hnangamnak hmuahhmuah ih Pa a timi hi hnemtu hmuahhmuah, comforttu hmuahhmuah ih Pa ti kha a run si ih, cang linak ah Pathian in, Pathian ih in hnemnak thawn harsatnak ziangvek sung khal ih um pawl tla thla kan ngamter ve theinak dingah kan harsatnak hmuahhmuah ah hin hnem ṭheu a si. In hnem ṭheu a si, sorry. Pathian in hinah harsatnak tuar a siang ih, cui harsatnak tuar ih a tumtahmi cu ziangmi ah har seh ti men si loin harnak a tongmi, riahsiatnak a tongmi pawl kha hnem ve thei dingah a si. Curuangah hnemawknak hrampi amah Pathian si ih, cui hnemawknak cu Pathian in umpitnak in a si ih, cui umpitnak cu caan ah cun ziangtin kannih hmuh theih ah a lang ṭheu ti le minung ah a si ṭheu. Paul tla Pathian ih umpitnak hitawk ah hmuh theihmi a langdan cu Titus a hnen ih a va thlennak in a si. Cumi cun cahnak thar, lungawinak thar a pe ih, cumi ih a tumtahmi cu midang hnem ve thei dingah hin a si. Tuisun ah hitawk ah Paul ih hnemnak, Pathian ih hnemnak comi cu ziangtin a ra, riahsiat mangbang kan um lai caan ah Titus hnen ihsin, Korin zumtu pawl hnen ihsin, Paul hmuh duhnak an neihmi cun hnangamnak a pe ih, cun ziangmi ruangah hnangamnak a ngah ti le cu, an sual an sirnak ihsin hnangamnak, hnemnak a ngah ih, cui sual sirnak ih mizia pasarih lai cang 11 sungah kan rak hmu ih, cumi pawl hmuahhmuah ruangah Paul hin lungawinak, hnemnak kha a rak ngah ve si ti hi tuisun ah Korin kuat hnih bung 7 sungih kan zir theimi si. Kannih khal Titus vekin tuisun ah midang pakhat hrangah hnemtu ṭha Pathian ih palai khal kan si ve ringring thei. Pathian in a thu hmangin, midang hmangin hnemtu kanmah hnen khalah a thlen vekin kanmah khal midang hnemtu kan si ve thei ti hi tuisun ah thei in Pathian in a thu kan zate hrangah tharin mal in sawmsak seh.